d'Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, maître de toute l'existence. Azordi mo pe fer enn ti video pou mo vinn expoz zot kouma bann trafikan dan din Allah, bann trafikan dan din Allah, zot manipil bann hadis, ki zot dir nou science de hadis. Mo montre zot bann manipilasion ki ena, kouma zot manipil hadis, zis pou ki zot kapav kontign zot bann trafik dan din Allah. La, seki zot pe trouve, nou finn rant lor Google, nou finn ekrir sunna.com. Sunna.com la, ou gagn tou bann hadis de bann sunnit. Sunnit, se bann ki swiv sa bann liv hadis la. Donk, bann Shia, ena bann lot liv hadis ki zot swiv. Isi, nou pou gagn tou bann liv hadis ki bann sunni swiv. Ok? Aster, nou klik lor premie, ki Sahih Al-Bukhari. Nou klik lor premie la, vwala. Donk la, seki nou pe trouve, nou pe trouv Sahih Al-Bukhari. Donk, nou vinn lor premie liv. Lor premie liv. Donk, zot pe dir liv lor Revelasion. Nou get lor premie hadis. Vwala, premie hadis lor zot lekran la. Bann la toultan finn kasiet devan zot. Me isi, nou, nou pou vinn expoz zot tou bann verite. Donk, kan zot pe lir bann tradiksion, e dayer, sak fwa kan zot rant dan masjid, parfwa, lor Facebook, zot trouv enn hadis, bann hadis la, zot dan sa forma la. Get kouma finn ekrir la, hein? Narrated Umar bin Al-Khattab. I heard Allah's Messenger, sallallahu alayhi wa sallam, saying, "The reward of deeds depend upon the intention, and every person will get the reward according to what he has intended. So whoever emigrated for worldly benefits or for a woman to marry, his emigration was for what he emigrated for." Bien. Aster, manipilasion la e desepsion la, get mo pou montre zot li lor zot lekran. Manipilasion e desepsion la, li vinn dan text, kan zot pou get text arab la akote. Kan zot pou get text arab la akote, mo montre zot enn zafer. Premierman, zot pe trouve dan tou bann hadis pena Bismillahir Rahmanir Rahim. Donk, tou bann hadis, Bukhari, nou rod fer nou krwar, li parey kan ou get Bukhari, enn copy-paste de Paul de Tarse ki ena dan Christianity. Seytan finn servi mem trik, parey kouma li finn devie Christianity atraver Paul de Tarse. Donk, pou Bukhari osi, mem trik. Donk, ki sipozeman, Bukhari, avan li ramas enn hadis, li finn begne, li finn fer wazou, li finn fer de rakat namaz nafil, avan li ekrir, avan li kolekte enn hadis. Donk, li pa finn trouv neseser, inportan pou li ekrir Bismillahir Rahmanir Rahim avan sa bann hadis la. Donk, ale, ok, ena bann dimoun pou vinn zistifie, parski dan serten bann liv, dan bann tradiksion, ena bann plas kot ekrir Bismillahir Rahmanir Rahim. Bon, aster, pou vinn seki lor manipilasion ki pli inportan la. Nou get enn kout la. Isi pe ekrir, narrated Umar bin Khattab. Me selman, kan nou lir dan text arab la, nou trouve ki ekrir laba, hein? Haddathana Al-Humaydi Abdullah bin Zubair. Gete la, get sa bout la, hein? Lasenn ki bann la, zot koupe dan zot, kan zot met tradiksion laba, get sa bout la, hein? Mo ekrir li la, mo reli. Get tousala, tousala, lasenn de narasion la, zot... E la, swa zot koupe la, hein. Tousala zot koupe. Tousala zot koupe, mo trouv la. Aster ki li dir, yaqulu sami'tu Umar bin Khattab. Donk, tousala bout la ki zot koupe la, hein. Donk, zot, kan zot pe met tradiksion la, ou kone ki zot fer la? Si dime mo fer enn peyman avek ou, mo donn ou enn biye, enn biye 1000, enn biye 2000, mo desir lamwatie, apre mo donn zot li. Eski zot pou aksepte peyman la, premierman? Zot pa pou aksepte, me get laba dan tradiksion, get dan text arab la ki ena, get kifer zot koup sa bout la, kan zot met dan zot tradiksion. Donk, zame zot met zot tradiksion konplet, seki ena dan Bukhari la, zot pran li, parski kan zot pou met li devan dimoun, dimoun pou koumans gagn dout. Parski la, kan pe vinn dir ou ki Hazrat Umar finn dir, ki li finn tann Profet Muhammad dir, toutswit ki ou pou dir? Fak, verite, Sahih. Me kan bann la vinn rakont ou ki A pe dir, ki linn tann B pe dir, ki linn tann C pe dir, ki linn tann D pe dir, ki linn tann E pe dir, ki linn tann Hazrat Umar pe dir. Me la, ou pou koumans met an dout. Ou pou dir, non, premierman, bon, Bukhari pa la zwenn tou sa dimoun la, la li. Sa dimoun, premie dimoun la, nou get enn kout la, hein. Ale, nou get enn kout la. Mwa, kouma mo vinn avek, mo dir ou, kifer zot per pou donn mwa lalis liv. Kan mo vinn ar zot la, haddathana Al-Humaydi Abdullah bin Zubair. Mo premie zafer, mo dir bann la, bon, ay la, sa premie dimoun la. Kisannla? Kisannla dimoun la, hein? Kisannla dimoun la? Li vinn dir mwa kisannla dimoun la? Non, kone ki bann manipilasion zot fer? Kan zot trouv enn hadis, pe trouve, kategorikman, ou pe trouve, ena otan ou pe trouve, li irrelevant. Li fake, mansonz, gran mansonz, blasfem kont Allah, blasfem kont Profet Muhammad. La, ou kone, zot pou vini, zot pou dir, "Get sa, get dan lasenn de narasion la, ena enn dimoun ki nou pa pou tro fer li konfians, oubien li enn manter." Me kouma zot inn ziz sa, zot enn koumsa bann la, bann trafikan dan din Allah la? Bann trafikan dan din Allah la, kouma zot finn kapav pe dir ki sa enn dimoun la, li enn manter, sa dimoun la? Lor ki zot baz, hein? Donk, seki zot fer, bann la zame pou dir ou lir hadis zot. Zame zot pou dir kouma zot pou donn mwa lalis liv, zot pou dir met Bukhari. Bon, al poz zot kestion, eski tou seki ena dan Bukhari nou kapav swiv? Zot pou dir, non, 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 non. Pa dan tou dan Bukhari ki zot pou kapav swiv. Zis seki nou pou dir zot swiv, ki zot swiv. Zis seki mars dapre zot bann trafik. E derniereman, mo trouv enn trafik dan din Allah ankor. Derniereman, li finn amenn enn bann largiman, mo finn squash tou so bann largiman. Seki mo'nn rapel, mo finn refit so bann largiman. Ena bann largiman apre ki mo'nn rapel kouma ki mo ti bizin, mo koz zot dan Koran, lor hikma, kouma li manipil hikma osi. Pou vinn dir hikma se sunna. Get derniereman ki li al fer la, hein? Get derniereman ki li fer, mo koz zot la, hein? Savedir, Ok. Mintnan, nou rant touzour dan, parey, hein, nou rant lor sunna.com, research, Book of Allah and My Family. Book of Allah and My Family. Get sa, hein? Derniereman, la, li amenn enn lot manipilasion ar nou la. Li amenn enn lot manipilasion zis pou ki li kontign avek so trafik dan din Allah. Enn zafer ki mo pe dir zot, mem bann ki pe fer trafik dan din Allah, zot kontan sa kas ki zot pe gagne la, zot pe gagne tou sa kas la. Apre, zot al rann kont, zot trouv zot mem dan dife lanfer, oubien zot ase ar bann trafik la. Parey kouma zot pe al fer, zot pe al dir bann trafik ladrog, aret vann ladrog. Mo osi mo pe dir zot, aret fer trafik dan din Allah, pou ki zot pa trouv zot mem dan lanfer. Mo pe fer enn dibien pou zot, mwa. Me selman, si zot pe kontign fer trafik dan din Allah, li konsern mwa. Allah mo Rab, kouma mo finn dir, mo pou bizin met zot deor avek prev. Mo pran prev dan Koran e mo pran prev dan zot bann liv mem la. Ale, mo pran prev dan zot bann liv la. Mo koz zot kouma bann la fer bann manipilasion. La, nou vinn lor, li vinn rakont nou ki, swadizan, dan dernie koutba ki Profet Muhammad finn dir kouma ki li finn kit Koran e so sunna. Ok? Mintnan, Koran e sunna la, sa mem ki ena pli tigit referans. Premie version ki manipile par bann trafikan sunnit, zot dir ki Koran e liv Allah e mo sunna, ki trouv dan Muwatta. Mintnan, ena enn version ki ena pli boukou referans, ki servi par bann trafikan, de bann sek sunnit. Sannla pe dir ki kit pou, get nou, get dan liv la, get nou, mo koz zot text arab la ek tou la, hein. Isi pe dir, ala, de kit soz, pe kit pou zot, de kit soz, hein, mo koz zot la, ala, get, de kit soz. Mo koz zot la, kouma bann la pe fer manipilasion avek zot la. Manipilasion dan din Allah, par bann ki pe fer eskro dan din Allah. Ok la, finn lor la. Get lemo la, get lemo. Vwala. Finn kit pou zot de kit soz. Premie kit soz, se Kitab Allah. Get li marke la, Kitab Allah, dan text arab. Answit, pe dir la, de kit soz finn kit pou nou la. Answit, wa ahla bayti, e mo lafami. Sa manipile par bann Shiit. Par enn version ki trouv, ena pli boukou referans, ki trouv dan Muslim, ki trouv dan Ibn Hanbal, ki trouv dan Darimi, ki pe dir pli boukou, pe dir finn kit pou nou Kitab Allah e so lafami. Ok? Aster mo dir zot enn trwaziem version ki zot tou kasiet, ki sunnit, trafikan sunnit, trafikan Shiit, zot tou kasiet, kot Profet Muhammad pe dir li finn kit zis Kitab Allah, ki trouv dan Muslim, ki trouv dan Ibn Majah, ki trouv dan Abu Dawood. Donk, sa bann hadis la, sa zot kasiet. E mo pou fer hadis, mo montre zot kot plizier plas, kot dan zot hadis mem pe dir, Profet Muhammad pe dir, delete tou bann hadis, ekrir zis Koran. Hasbuna Kitab Allah, kot plizier plas dan zot bann hadis mem pe dir zot, delete hadis, pa swiv okenn hadis, swiv zis Koran. Dan zot bann liv hadis mem ena. Donk, la, mo finn fer enn ti video pou vinn expoz zot konsernan manipilasion de bann trafikan dan din Allah, kouma zot manipil bann hadis. Mo montre zot klerman, devan zot, rant lor sunnah.com, rant lor sa bann liv la. Bann la, enn lot trik ki zot servi, zot dir, oh, kouma hadis explik namaz. Vre pa vre? Ale, al lir sa bann liv la, ouver Bukhari, klik lor Bukhari, rant lor Book of Prayer, al get enn kout si pa pe explik namaz. Ale, dir bann la kouma, mo vinn avek zot la. Liv hadis explik namaz. Ale, mo montre zot kot dan hadis explik namaz. Mo montre enn kou. E mo montre zot lor timeline. Kot kan Allah pe dir, azordi finn konplet so din. Kan pa ti, 200 an apre, vinn ekrir sa bann liv la, zot pe dir mwa, non, non, din la konplete, 200 an apre, fode sa bann liv la vini azordi. Me ki kalite andeor din Allah, zot andeor din Allah? Azordi, kan mo pe vinn rapel zot, mo pe vinn dir zot, non, nou retourn Allah propriyeter so din, nou remet din Allah dan so orizinal. Zot pe fer kafara astakbara. Zot pe fer kafara astakbara, get devan zot lekran, mo pe montre zot la. Get, mo pe montre zot, zot hadis, samem ki mo pe dir bann la, ki fer bann la, zot tou inn sove, inn ale. Zot pe al fer deba ant zot mem, trafikan ek trafikan pe fer deba. Mwa, mo finn dir, mo finn invit zot tou, mo dir zot tou, mo aste tou zot deba. Kouma enn kamarad inn telefonn mwa, inn dir mwa, non, aste tou sa bann deba la. Wi, mo pe aste tou sa bann deba, parski mo pe dir zot tou trafikan dan din Allah la. Mo pe dir zot enn bann eskro dan din Allah, zot bizin vinn refite. Mo'nn poz zot kestion. Ale, reponn sa enn sel kestion la. Omwin enn kestion, zot kav reponn. Eski zot kav donn lalis liv ki zot dir bizin swiv? Net donn lalis liv la, silvouple, net donn lalis liv la. Mwa, zot donn lalis liv la, mo montre zot enn bann seri de bann kiksoz dan zot lalis liv, ki bann la mem pa zame inn montre. Ki fwa, zot mem zot pa kone. E seki ou pe trouve, ena boukou kiksoz ki bann la mem, zot pa pe kone ki liv zot swiv. Zot mem zot pa kone ki lalis liv pou donn ou. Zot mem zot pa kone ki liv zot swiv. Donk la, mo finn expoz klerman enn gran desepsion ki mo'nn montre ou kan ou rant lor sunnah.com, kan ou rant lor bann liv hadis, kan ou pe trouv bann la pe rakont hadis avek ou, pe met lor tablo. Zot pe koup lamwatie, zot pe donn ou, se enn bann manipilasion ki zot pe fer. Kifer zot pa rakont hadis la net kouma inn ekrir dan tex arab la laba. Rakont li parey, parey kouma mo'nn dir zot, personn pa pou aksepte kan mo pran enn peyman, mo desir lamwatie biye 1000, lamwatie biye 2000, mo donn zot. Zot pou pran peyman, fode biye la full. Me rakont hadis la full. Aret fer manipilasion zot, bann trafikan dan din Allah. Mo pe warning zot, zot pe zwe avek dife lanfer, kas dife lanfer pe atann zot. Mwa, mo pe dir zot al rod enn travay, mwa, al fer mason, al fer marsan anbilan. Ena enn bann ki mo'nn trouve, pe fer manipilasion lor manipilasion. Enn imam mo pe trouve, plito ti fer marsan anbilan. Mo trouv enn manipilasion ki li'nn fer, enn manipilasion ki li pe dir, kouma li koz manti, zis pou li fer trafik dan din Allah. Aret fer trafik dan din Allah. Zot kas pli sal ki trafikan ladrog, mo pe dir zot, mo pe warning zot, zot pe met kas dife lanfer dan zot vant. Lanfer kategorik, mo pou prouv zot kler dan Koran, kouma pe kalifie zot, se bann ki zot pe met kas dife lanfer dan zot vant, e zot destinasion lanfer. Lanfer. Parski zot pe fer trafik dan din Allah, zot pe met lobstak dan din Allah, zot pe koz manti. Get dan zot prop liv mem ki pe dir, kot derniereman, enn trafikan dan din Allah, la ki li pe vinn dir nou swadizan ki li pe baze lor, ki dernie sermon Profet Muhammad, ki Profet Muhammad pe dir kouma, ki li finn kit de kiksoz pou nou. Get de kiksoz, mo pe montre zot la dan hadis, mem enn gran kontradiksion. Pe si pe marke de kiksoz, finn montre zot de kiksoz. Alor, retourn ver din Allah, retourn ver millat Ibrahim, relizion Profet Ibrahim. Donk, se pou zot mem, mo pe pas mesaz pou tir zot dan dife lanfer, me si zot kontigne fer trafik dan din Allah, zot kontigne met lobstak dan din Allah, kategorikman, alor, gagn lavertisman, ena dife lanfer pe atann zot. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, e lape lor zot tou.